Juar sanam ko. Abu tising bu jagaria na barsing youngster koa jagar. Na barsing youngster ko china ko ko chilke otana, ako nije gi torang kako chirgile tana. Na barsing youngster ko chilke chilke ko bayin tene, enria nojor rike tia dorkar. Iya babu, ape man koa jagar gin jagare tana. Nen video ka nelchaba ja ka jong, etka jor se kurumutu kena te nelchaba tia chestai me. Chinaria chi, ape man koa likan jagar ko nen video re es marang marang in jagar atana. Endo pure ka gari kete, dolo bu jagar patu bitana. Iya, youngster ko men ker do, na barsing nama nama seped otan ko. Nama nama seped otan ko, okon man ko uare tayi ente, ma bapa ka palao iri dai bute, na do sama ge uare mina bue. Ina ete okon man ko palao iritet ko ete, palao kore juka bu komjor no ente, palao bage kete nala disum bu seno otana, en man koa jagar. Endo na barsinge youngster ko nen jamana re jokoi jokoi kajite, jokoi jokoi likan okoya kajite chi okoya dirang chulam te, inka ko bhangi pori bon tana, inka ko rapuden tana. Nijora paiti, nijora pe jeket ko ring tana. Jodi palao re kae pi ya na, palao re komjori ya na, en babu nan uaite hapate niriante, nala basa niriana. Chimin din nala ketem jomia? Hom nala kida, jan kaji bano. Nala kidam, nala kidam. En nala ketia, chimingem nala kida, ina chinam chikia dorkar? Ina am nala kete ama bank account re ho, ki ama uare chila paitem lagoi tia kaji, en paiti re lagoi tia kaji. Mendo na barsing youngster ko china ko chike tana? En imin paiti bage kete, nala huju itene ko poisa, jete lolo gama kore, mendo juri kolo, dostu kolo mitkeno te party ko bai tene, jilu mandi arki tere soben ko chakaden tana. Agar nika nala kete ke nele ke kem chakadina, endo ondo musing kimin ko, ama honburi ko okoe nelkua? Naha teke jodi nala nala te homom komjor aka, endo naha ae teke okonam nala akatia, en taka, en poisa kodo sonchoy jomme. Jodi kam sonchoy dai dene, ondo musing abu kimin ko, ba ama jibon juri ko, apia disum te huju ko, nama kunie ko, enman ho ko chilikem asul kua, chilike rasa te ko taina? Nina mindo karon taikina. Ondo chilike otana? Okon tar okon hapanum e jagariana. En hapanum lo juka jukan karap kaparap hubaena kaji kaji te. Sumjau bhangaena. Ende, en sumjau ka sopumjau keno ete, japare poisa taka mina, nala kadam rike kedem. Senoena, dieng rasi arki nukete bule kene. Ka, chinam chikeo tana? Kage, en hapanum nika mitadinye, en hapanum doka imadinye. Ae jodi doka iman mia, ae jodi inka doka iman mia, ama irangken mia, kaben sopumjaena, enredo am bulian redom en sopumjau hubadaiwa? Ha? Am bulian redom en sopumjau hubadaiwa? Bas, bulian chi ja chikean redo, sumjau sopumjau do ka huba daiwa. Ina lagin, imite ben ragoena, imite ben rapagoena, juka gari hapale noben, inaite sopumjau hureben. Sumjau jorur hubawa. Jodi ka hubao tana, mise bar dau gelu dhono kete jagarem, landa argae kete jagarem, sopumjau huba hurewa. Mendo nijor jibon alom nostoya. Ama jibonem nostoe ayarte am urulem, ama jibon bai lagid, ama jonom lagid, am nen disum tem huju lagid, chimin mehnot, chimin kosto ako bhugi boleda, ako samrao leda, ente nen disum teko agueken mia. En ho ko ko baena bapa ma teko. Ente tising nen jagar pure ka gari kete, pure kabu jiling kete, nen jagar ninta rege bu muchedia. Muched ke ayar re, alinge uru uchi, ape nen jagar thik te thik pe sumjau daiyo tana. Jodi kape sumjauena, comment rue pe. Jorur nenria reply nyemia.